اے وجہ پکنک ءَ روگی وا۔ ہائے گائز، کیسا ہو آپ؟ سبھی بابا کو۔ ہم بابا رے۔ گپ نہ کنے تو۔ بس کو۔ تئی نام کئے، تئی نام کئے؟ میرا نام ہے سمیر احمدی۔ تئی نام کئے؟ اللہ کی لوٹو۔ تئی نام کئے؟ میرا نام بولے۔ تئی نام کئے؟ میرا نام ہے علمدار بلوچ اشتی۔ انی کجا کئے انجوائے یا؟ سیر ہوئی تو پکنک۔ او مان لو کو پکنک۔ آ، اللہ شت سیر بیتا۔ او جی، من سیر بیتا۔ او دماغ درود۔ ہاں، میں بیٹھا تو ترماس داتا، کیتلی داتا شرے۔ او داچ نہ کنے۔ او بندے کو مت شپ پکنک۔ تئی نیم گچیا، آئی سیر بیتا ما دیکھے نے۔ ہاں، دیکھ لو۔ ہاں؟ تو اٹھی۔ اسی مرچا کون کر روگی ما پکنک ءَ، ایں ہمودا روگی ما۔ ان جاگے دگ گتی پیر منا چائے گرادیں۔ سمیر چائے گرادی۔ زیو یکے چائے بنائے تریا کرانگا۔ دودان ٹوک پٹے نہ مگنے۔ او۔ پرسون کے انتظام کو۔ گورکو چہ دور داتا ویڈیو بکشی۔ ایشی گورکو۔ اسی پارٹی اتکا چائے رات کے باکس کوٹتا ہے۔ اے اجی شی پکنک والے بجارتے۔ یہ تو ما گورکو گورکو گلی تھی۔ یہ پارٹی چاک، باکس سجی کوٹی اتکے وجہ سے۔ نہ لوٹی، کیتری اپروچ بسا۔ سی وجہ، ان بالک نشانی ہے، روشتے بسا۔ یہ بکا کوش، یہ کلام با۔ میرا نمیت کا بنا، گورکو گزارا کنگے۔ ہاں، پکنک ہے، ابھی باکس کھل ہے۔ کسم کیتری اچو شو درد کو نا، من دلا درکا جا۔ کسمے۔ ہاں، چکر واتنا۔ عجیب جانور ہے، کتنا بھی کھائے بھوکا ہی رہتا ہے۔ ایشی کیمرہ اِنگو کا۔ تو بھائی مارے ایک کی گونا، ایشی براتیں۔ آپ نے مت ما، اور دس جی اتکلا۔ ما دکھے تو کھانا ہے ملنگی۔ اوکے، باپ تو مت نہ کچھ مور۔ گورو سیر نہ کنے، نہ تو ورے۔ آئے بھی سوچ جانا گورو کرنے۔ باکس میں کوٹی تھا۔ باکس سے کوٹی۔ تو سے کس گجی کر جائے؟ اے پالون تو مجھے لگا، پیغون تو کا، ایشی گورو کو آگے جاؤ گے۔ وہ ایشی گورو۔ ہم لوگ سارے کو اتنا تھا، ہم واسطے لگتا ہو۔ آپ کی پلان کب تھا؟ بند۔ بند کناں، پکا؟ پکا۔ پکا؟ بند۔ یہ چا نکرا روگا لوگا؟ چا؟ باکا تو کٹ۔ اے استاد چیتک واسطہ۔ ہم گا؟ سیر بار سیر بیتی کے باکا دی دو۔ کئی؟ دان ٹارا۔ کئی دکھائی؟ بابا پسی واری تمہارا۔ پس ما، شما پس ہم بھی۔ پوجا، باکسی آ رہی نہیں۔ پس بر کیے بھی۔ بس، ورے ماشاءاللہ، ورے کدی۔ ایدا، ایدا، ایدا شما ارے، گوشت کولے۔ ہاں؟ کولے، چیئے دے۔ آ، ہری سرگی۔ ہری سرگی؟ آ۔ ہر دا۔ ہاں؟ ہر سر نہ دا۔ نہ دا، نہ دا۔ نہ دا، نہ دا، جارے۔ سلام چیت۔ ارے، ہر سر کے بجا کس میں مول میں آ رہا تھا۔ ہاں، تجھے بس جو۔ یہ بال پریشان۔ اے، گوشدار۔ اوکے، گپے۔ گوشدار۔ بوشتے، بوشتے، بوشتے۔ شے بچے کارے، یہ عمل من کی وجہ سے ٹک ٹاک بھی ہستے۔ من نام بالاچ مندے 132 ہے، آئی ڈی نام، یہ کیمرہ مین ہے۔ سمیر احمد ہے، اجبا مندے سوال کے کنی ہے مجھ سے۔ منی نام نگرے اڑا۔ ایک ہی دشتی ہے۔ عمل، او عملے، ایک ہی دشتی ہے، ایک ہی دشتی ہے۔ ایتی ایک، آدھی دشتی برو۔ اے، پیسرا نہیں ہے، بولا۔ پیسرا اے روڈ نہ بیتا، راہ اے بیتا پیسرا۔ اے بیتا؟ او۔ اے، وادی چیز نہ برو، چا۔ او، یہ چا، تو وادی چیز نہ منے دے۔ وسرت رہ دیا، تو آج بٹ ماش تو کال دیا۔ یعنی ماشاءاللہ اچھا۔ بلوچستان تو وش، شاد گلی مردم۔ دستے پہ بھی انداز وش۔ دستی نیست وش نہ اِیں۔ دستی ماشاءاللہ دا۔ ہاں، ٹک ٹاکر، تو دا چیک نے۔ ہاں، ٹک ٹاکر۔ یتکے انجوائے۔ ہاں۔ یتکے۔ انجوائے۔ سچا ورگا تو سچا۔ سچا ورگا باکا کوٹ دیا۔ اللہ، ارے گوڑ سک درستی۔ اچھا۔ یہ ہمار گوڑے۔ من قسمی شمار گوڑ۔ من چابی گوڑا۔ من نور دریا نے۔ من یوٹیوب پر آتی دے۔ میں تو والو کو بنائیں گا، شما والو؟ اے نا۔ شما والو کے، والو کے چیز ہمیشہ۔ میں یوٹیوب پر بچ رہا ہے نا۔ یہ آواز۔ یوٹیوب پر بند کن گئے، بند کن ایشا، ایشا، یہ کترو جاوی آ رہا۔ اے مرد دوبارہ چیک شک لوٹیں، ایشا عملے۔ عملہ، چیکن گی، چیکن گی عمل۔ ہم چیکن گی دے۔ کوڑے بجا۔ لے چا بیا نا۔ تو آ جمتیا۔ ما انچو ٹک ٹاک کرا، یوٹیوب پر آتی دے۔ آوڑا، سمیر اشکان اشتگے گمی کے شعری بجا۔ منی جزا خوشی صدقہ تئی دل گمی بیتگ۔ منی جزا خوشی صدقہ تئی دل گمی بیتگ۔ ما اشکتا دوشی تی منگنی بیتگ۔ آ مروچی چند نام دا چاری۔ آ مروچی چند نام دا چاری، مروچی تی ہمراہ زی منی کتا۔ سمیر، حال نظر وتی دیم سیاہ کو، تو ارے سیری رچی وار وارے نے۔ ما تو سیری کرا چی وارے نا؟ ہاں۔ ارے کدی اپن برات کچک ءِ دست کچک بتا پتے وسی۔ کچک ءِ، یعنی کچک ءِ لوگ تو کیا چاہیے؟ آ کچھ کچھ سبل ہے نہیں مردم نا۔ تھوڑا دیر وہ کے پہ بنا۔ ہاں۔ تو گاتے نہیں ہوں گے، کیا کرے؟ او۔ آج کے دن میں پکڑ کا باخس کرتا۔ تئی۔ کچھ کے ہوا؟ تئی واد کرتا۔ واد آوتی دار کرتا کی؟ او دار کرتا۔ چو مکمل تپری دیدم گڑا۔ تپری نہ تو دکان کا جو زیر گو۔ اوشی واد دس چین اتکا۔ دس چین کجے؟ یہ تو دس چین باہر۔